Bonjour, je suis Dieu-Béni, je viens encore. J'ai déjà fait la première vidéo et là, ça sera la deuxième partie. C'est la suite, ça continue. Comme j'avais dit au début que je vais parler dans ma langue d'origine parce que les vidéos que je vais faire, ça concerne que les Centrafricains. Et j'ai vécu cela et je suis bien placée de parler de cela. C'est pour ça que je parle en sango. Je pouvais bien parler en français pour que les autres pays africains écoutent. Mais comme je sais pas exactement ce qui se passe dans les autres pays, par exemple la Côte d'Ivoire, Cameroun, Zimbabwe, Guinée, je suis mal placée de parler de vous. C'est pour ça que je parle seulement précisément de la République centrafricaine et que j'ai dit à mes amis, désolée, je vais parler en sango, parce que chez moi, en République centrafricaine, c'est pas tout le monde qui comprenne le français. Il y en a, je préfère bien parler dans ma langue pour que mes grands-papas, mes grands-tantes, qui sont même dans la ville éloignée de la République centrafricaine puissent écouter et comprendre ce que je dis. Merci. Mbi bara ala. Tongana ti so mbi sara na ya ti kota kozo limo so, mbi tene fade na yanga ti mbunzu mbi tene, mbi yeke tene tënë ti a-abonné ti mbi so ala yeke baa mbi, azo so ayeke suivre mbi, ayeke gi azo ti kodro ti mbi ti Centrafrique ape, ayeke azo so si ayeke acamerounaise, acentrafricaine, acongolaise, afrançais, a-américain, acanadien, so ala yeke suivre mbi et que ala ma français. Mbi tene na ala mbi tene baa, mbi yeke sara vidéo na yanga ti kodro ti mbi parce que tënë ni so abaa gi azo ti kodro ti mbi. Bon, ni laa mbi kiri daa. Mbi tene fade na ya ti kozo vidéo mbi tene baba, mo mu wali, mo sara na lo mariage, mo fa lo awe. Mo du amolenge awe. Mbi hinga ye so apasse na ya ti da ape, mo fâ kamba, mo hon mo gue mo mu wali ya, mo du encore molenge na hondengo ni, use, ota, osio, oku. A nga na même wali ape. Mo peut ti wara wali oko. Kozo wali ti kozo gbogbo, wali ti deuxième gbogbo, ota gbogbo, osio gbogbo, mo du amolenge kirikiri. Mo fa ape. Mbi tene na ya ti kozo vidéo mbi tene baba, koya, ngambe, tongana mo du kâ, mu molenge so, ga mo fa ni biani, tant que vivant ti mo. Fa na wali so, même lo fâché o, hunda lo pardon. Gbu gere ti lo mo tene aye, wali ti mbi, pardon. Baa, mbi hinga ye so asara mbi ape, mbi fâ kamba kâ so, pardon mama. Ka molenge aga so, ala ma tere yeke yeke, ala ma tere, et puis ala duti nzoni, ayeke sara nzoni papa. Tant so mo ngba na fini, koya, baba kota, tonton. Et mbeni ye ni ada, partie so, na ya ti deuxième partie so ayeke important laa mbi ga ti tene. Tant so si mbi tene fade na ya ti kozo vidéo que mo ga molenge mo fa ayeke important. Mo fa lo awe, même amama ni afâché o, asara ye ape, même a-ita ni afâché o, asara ye ape, mais essentiel que ala hinga tere awe. C'est ça le plus important. C'est ça le plus important. Ala hinga tere awe. Akoya hinga ala, akotara ti ala hinga ala, ahomba ti ala hinga ala, ayeke important. Et maintenant, tongana Nzapa abénir mo si mo sara kua, mo yeke na fonction ou mo yeke sara commerce, et si mo vo da, mo leke da oku, 10, mo yeke na auto, mo yeke na angombe, mo yeke na aye ti sese. Awe so mo ngba na fini si mo baa que na ni mo du molenge na gigi kâ, asara ngonzo na wali na ya ti da. Mo ga mo tene tënë ape, ngonzo agbu mama so kâ. Et que mo baa mango tere ada ape, amolenge so mo du mo baa ala yeke ma tere ape. Mo hinga iri ti mbeni ye ayeke nyen? Kuâ, papa ti mbi, koya ti mbi, ngambe ti mbi. Kuâ so ayeke mu zo kue. Le chemin est seul. Chemin ni so, lege ni ayeke gi oko, e yeke hon gi daa. Même tere ti mo aso, mo yeke na maladie incurable ou mo yeke na maladie ape, mo yeke na problème ti santé wala nyen ape. Un jour à l'autre so, Dieu va t'appeler. Mo yeke kui ande. Même molenge ti Nzapa so Jésus-Christ, il a pas péché, hein, lo sara sioni na ndö ti sese so lâ oko ape, mais lo kui ya, lo zingo. Donc e na mo zo ti sese so, e kue, un moment à l'autre ande e kue yeke kui ande. Et que tongana mo du molenge kâ kirikiri, mo ga déjà be ti mama so awa. Mama ayeke sara ngonzo, dutingo ni kue anzoni ape, même amolenge so mo du kozo so. Si mo gue mu molenge mo du kâ so, be ti ala yeke nzere ape, mo tene ala yeke tene: papa, mo tromper mama, ka nyen laa mo gue mo du kâ? Bon, mene ayeke mene, des fois a-ita ni ala yeke ye tere, ala sara famille ti ala. Mais comme mbi tene fade, mbi tene mo ga mo ngba na fini awe. Mbeni jour ande Nzapa ayeke iri mo, iri ti mbeni ye atene kuâ, mo yeke kui. Comme mo vo ada oku, 50, mo yeke na auto, mo yeke na bien. Aye ni atene bien, ye ti sese ti mo. Mo ngba fini ni mo baa que awali so mo mu. Kozo mo fâ seleka na lo si mo gue mo fâ kamba, mo du amolenge kirikiri mo ga na ni. Et que si mango tere ada ape tant que vivant ti mo, mo baa gi aye ni gi gagnant gagnant. Azo ayeke fâ tere ti ala, nyen. Baba, mbeni ye iri ni, aye ni atene testament. Na kodro ti Centrafrique azo asara mbeti, ahinga ndo. Mo ngba fini ni so, gue biani mo gue mo baa azo so aye ala tene anotaire. Mo iri notaire mo tene ayo, baba, molenge ti mbi, baa mbi du 15 par exemple, mbi du osio, mbi du miombe. Mama ti ala yeke oko ape. Baa mbi fâ seleka oko na wali ape. Des fois mbeni mo peut ti fâ sedeka awe. Mais comme mbi baa que duti ti amolenge ti mbi ni na awali ni ayeke yembere yembere, mbi ga ti baa ala titene ke asara testament ti mbi. Et tant so mo ngba na fini ni baba, mo gue mo tene mo sara testament ti mo, mo fa aye ti mo, mo tene baa ye ti mbi laa. To sarango testament baba ti mbi mingi, mo baa ambeni amolenge ayeke daa so, des fois ala iri baba ti ala ahunda ala tene papa o, ka mo du e mama ti e nde nde nde, mango tere ayeke daa ape so, est-ce que mo sara testament awe? Des fois tongana amolenge aga hunda ababa ni awe so, baba ti ni awe agbia awe atene mo. Ye ni mo ti fâ ni, mo ti fâ ni. Pourquoi mo tene ni sara testament ngba ti nyen? Diko mbeti ti mo aveni mo ga zo, keke mo leke abien ti mo tënë ti amolenge ti mo. Ou des fois babâ ni atene nyen? Ni so baba ti ni ando asara bien amu na ni, apréparer bien amu na ni. Si ni oko laa ni sara mbeti ti ni si ni sara aye ti ni ti sese so. Zia ni kâ na tënë ti testament, papa. Koya, raisonner tongaso ape. C'est vrai mo na raison, mo énervé, mo peut tene tongaso. Mais mo laa mo gi tënë so kue mo ga na ni papa, koya, omba, baba kota, tonton. Parce que to fade mama so mo mu lo na da kâ mo na lo aduti, mo du gi amolenge, mo difide na lo, mo na lo angba ngbi jusqu'à mo gue mo fâ kamba kâ, mo du molenge kirikiri ape. Si to laso Nzapa airi mo mo gue awe, akeke taa ye ti so si Nzapa amu mo ndara mo sara kua mo leke daa. Aye ni atene bien mo za so. Amolenge ti mo aduti nzoni tranquille. Ala na mama ti ala aduti asara ye ti ala tranquille. To anzenga ni ala amu na omba, amu na koya, na tonton, na tata. Mais tongana mo laa mo gue mo hon kâ, mo tene mo laa mo yeke pendere koli, mo tene mo laa si mo hinga ti gi wali mingi, mo hon kâ, mo hon ge, mo hon ge, mo gue du amolenge, mo laa mo ga na tënë. Mo laa mo ga na tënë. Infidélité. Baa, ala baa wali oko amu me aduti me. Ala duti fade place oko, tënë ayeke na ya ti kodro so ape. Ala ti kâ ti gi ague amu awali adu amolenge awe. Bon, mo du molenge gbani gbani, mango tere ada ape. Mo fa so e baa so tongana mo leke testament ape mo kui mo hon awe, tënë laa mo za wa. Bon, parce que amolenge so tongana mo du na gigi, des fois wali ti ya ti da ni so mo mu lo ka lo na yanga da ti mo. Aso mo gue mo du na gigi so, des fois amolenge ni alango na ya ti da ape, alango ndo ti mama ti ala, amama ti ala abata ala, akoya ti ala la abata ala. Et puis amolenge so alango ndo ti akoya ti ala zonga. Tongana par exemple baba ti mama ti amolenge ni ayeke Yakoma, ou si babâ ni ayeke Angbaka, ayeke zonga gi amolenge atene awo Ngbaka so, awo Ngbaka so. Atene tongana babâ mo ni ayeke Yakoma so, ayi Ngbaka so ayeke zonga mo. Mo hinga, ala hinga comment amolenge ayeke souffrir. Tongana mo du, mo gue mo du na gigi awe, mo za amolenge so kâ gi na amama ni abata. Si afamille ti mama ni ayeke même mara na mo ape, mo hinga comment ayeke zonga amolenge. Amolenge ate ayeke maltraiter ala. Amolenge ayeke hunda yanga ti ala, babâ ti mo la avo. Hundango yanga koya na hundango yanga ti amolenge. Non, mais faute so aye ti mo. Alors que tongana mo mu wali kue gi wali oko mo gue afa fide na lo, tënë ayeke daa ape baba. Ka ala mu lege ala gue adu kirikiri kâ awe. Hein? Mo ngba na fini, sara testament. Mais tongana amolenge aga hunda mo atene papa, mo sara testament ti mo awe, il faut mo énervé ape. Non, koya, papa, tonton, il faut mo énervé ape. Lo na raison. Parce que lo baa ni kâ na ndo ti avoisin ou asi na ambeni azo. Lo baa ni awe, si lo ti tene na mo atene papa o. Attention, sara titene keke mo daa ape, e duti na kpale na a-ita ti e ape. Mais tongana molenge aga hunda mo tënë, il faut mo tene tënë ti mbana na molenge mo tene oh, gue mo diko mbeti ti mo, mbi so babâ ti mbi aleke ando daa aza na mbi daa. E so mbi so babâ mbi non, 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 abuba tënë laa. So ayeke mo laa mo ga na tënë so parce que molenge atene na mo so lo tene tene mo kui ape, parce que azo ayeke kpe kuâ, mo baa mo tene mbeni ye kuâ ni ayeke nyen? Azo ayeke kpe kuâ. Même atene laso atene baa kuâ ayeke ga demain. Afa lango so si atene baa kuâ ayeke ga par exemple na Troyes ge so. Azo amu loro awe. Atene baa lo ga demain na 20 heures, déjà na 6 heures du matin azo aquitté Troyes fade depuis. Ague fade pardon na Montargis kâ. Titene akpe parce que Troyes so kuâ ayeke ga na Troyes ge. Mo yeke kpe kuâ so, un moment à l'autre mo yeke kui ape? Même tene ti mo so ape, mo yeke na malade ape, mo yeke nyen ape, mo peut kui gi tongaso, AVC apika mo kpu, mo ti mo kui. Mo peut sigi tongaso oto akpo mo afa mo. Donc tongana molenge aga hunda mo atene papa mo sara testament, ça sert à rien de s'énerver. OK? Mo énervé ape parce que mo laa mo gue mo gi tënë so. Mo laa mo gue mo gi. Mo za fade tere ti mo ti koli kpo na ya ti bongo, mo baa gi wali ti mo so oko na da so. Mo baa koli, même mo peut ti sigi fade na gigi, e ke ape. Mo peut sigi na gigi mais mo yu poro wa. Poro ayeke daa, mo yu poro, mo tene mbi na wali kâ mbi fâ seka. Mbi du amolenge awe, mbi ti du molenge kâ ge, kâ ge kâ ape. Titene keke tënë aga ape. Mo yu gi poro awe, mo projet tene mo du molenge kirikiri ape. Mais ka tongana mo yu poro ape, mo gue mu plaisir kâ mo du molenge mo ga. Mu responsabilité ti mo tant que vivant, hein. Et tongana molenge aga poser na mo question. Ça sert à rien de s'énerver. Ça sert à rien de s'énerver. Répondre na molenge, molenge atene mo tene papa mo sara testament awe? Yeda mo tene oui, mbi sara ni awe ou mbi sara ni ape. Mais mo tene na molenge mo tene gue mo diko mbeti keke ape. À bon entendeur, salut. So ayeke deuxième partie la e yeke continuer. Santé na ala, e continuer suite ni. Merci.